Tātou katoatoa e akarongorongo mai, e ākarakara mai nei i teia avata tūtū. Teia taime, teia tuātau, te rauka nei iāku te akameitaki i teia pupu e aere mai e akakite mai tō rātou mārama, tō rātou kite karape nō runga mai i te enua o Tongareva. Me oti ake tā rātou tuatua, ka ui atu au tētai tua nō runga i, ka ui atu au tētai uianga nō runga i te āpiianga i te reo. I teia taime, e Tongareva, tei a kōtou te taua. Kana kei ia Tu, Tu hea, Tu te korona. Tō māua metua ia ko Tu. Kana kei ia Rei, Rei hea, Rei sekina mai. Tō māua metua vaine ia ko Rei. Kana kei ia Kosi, Kosi hea, Kosi moana. Tō māua tupuna vaine ia ko Kosi. Kia tae te Evangelia ki Tongareva henua, kua mārama takere tō mātou au tupuna e Atua tētai i runga i te rangi. E akakairo tā rātou pure i atu, e ia akapapaanga nā rātou i te Atua. Te nā kō nei: te Atua nui, māuraura, saruru ruru ki henua. Ko vai te tama te rā ko koe, Kuhi. E Kuhi moana e uru mai. Parea mai tō pare maka. Seia mai tō sei rauru. Titia mai tō titi maire. Akatautea mai, akavaine matua mai. Teia ō mihianga, teia ō pure. Teia ō turuturu matua, e akaroro atu nei ki te kava o tō hiahia. Why is Tongareva so unique? I tō mātou ipukarea, Sāpati, kāre e akatikaia te poti kia tere. Kāre e akatikaia te aere tautai. Okotai akakoroanga ua e akatikaia ai, me aere mai tētai poti nō tētai oire, kite ua tātou e tūmatetenga, me kāre e maki. That's the only time e akatikaia te poti kia aere. Tō mātou ipukarea, e enua sumāringa teia. Mei tō mātou ai tupuna i anga, i ākono, e meitaki, e puapinga nō te au uki ā muri ake. I karanga ai te pese a Tongareva: I au e Tongareva e, i au e tō sumāringa, e kore koe e ngaro iāku. Taku vaerua ka kore nei, kua karo atu au iā koe ki Tongareva. Next one. Kia orāna tātou katoatoa i te aroa maata o te Atua i teia pōpongi. Tōku ingoa ko Teroi Junior Āpera, ko au te president chairman nō te iti tangata Tongareva e noo nei i Pōneke nei. So, tē sō atu nei i te aroha ia kōtou katoatoa te onoono mai, te akarongo mai ia mātou te iti tangata Tongareva i roto i teia pōpongi. In terms of the language, te reo, the culture, I'd like to express me being a New Zealand born. And to be a New Zealand born, to grow up in a culture that, for myself personally, was not given to me in the reo, in the language. My parents that migrated from the Cook Islands, coming over here and growing up, but for me, in terms of the language, my parents never spoke to me or taught me the language. But the uniqueness of this is later on in life, I met a beautiful woman and she spoke the language. And this beautiful woman became my wife from Tongareva. So I had to learn late in life. And I like to say out there to the English speaking people that it's not too late to learn your culture, to embrace it, and to know that's your identity, to be proud of your language, of your reo. No matter, you know, you're small, you're big, whatever. The main thing is to embrace it and to know that you are proud person from your own henua. In terms of Tongareva, it's easy to sing the language, but it's a different story to speak. And that's the encouragement that I've took upon myself as a New Zealand born, being the chairman of our people here in Pōneke nei, iti tangata Tongareva, is to learn to mau te reo, to know how to communicate, and never let it go, because you know that there's always something missing. There's always something missing. So embrace the reo. Never be ashamed to say, "Oh, I'm too old now." No. You have to keep trying, keep learning, because that's the way it is. In terms of the island itself, Penrhyn, I've never been there. I've never been there, but Penrhyn has come to me in a different way, through my father, through my extended family, the old matua, you know, the old people that I embrace today in our henua. I'm still learning from them. So I thought I'll just share this side as a New Zealand born, to know, you know, we're still learning and we're so ever grateful for our culture and language. Kia ora. Kia orana. Kia orana tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Tōku ingoa ko Mose Marsters. E mea ngākau parau nāku ia Tongareva, i tōku hipukarea tei ʻānau mai au ki teia nei ao. Ko Tongareva e rua ia ʻenua. Ko Omoka, ko Te Tautua. Ko au rā, e irinaki au ē nō Te Tautua mai au. Te ʻakameitaki nei au i te Atua nō tōku tupuʻanga ki teia ʻenua ko Tongareva. ʻEnua mānea. Tōku ʻaere ʻopengaʻanga ki reira, kāre au i ʻinangaro i te ʻoki mai ki Rarotonga. Kua ʻinangaro i te noʻo, noa atu ē kāre ʻangaʻanga, ka ora rāi koe i runga i tērā ʻenua. Ko te mea maʻata ko te aroʻa, ko te ʻinangaro o te ʻiti tangata tētaʻi ki tētaʻi. Noa atu ē, e ngā motu teia, kua ʻaere, kua ʻātoro, kua ʻoki mai, ʻaere mai a Te Tautua ki Omoka, kua ʻaere a Omoka ki Te Tautua. Kāreka rā, ko te ʻinangaro o te ʻiti tangata, kua ʻokotaʻi tē reira i roto i te Atua. Irinaki au ko tētaʻi ʻenua mau te Atua teia ko Omoka. Nō te mea tapu te au mea kātoatoa. Tapu te tungāne, te tuaʻine, te metua. Kāre nā mua, kāre nā te au metua, ʻaere mai te tamariki nā mua i te metua. Ko te au ʻāpiʻiʻanga teia a te au tupuna tāku i kite. Te ʻakameitaki nei rā au ki te Atua nō teia tāku i kite i te ʻenua o tōku au tupuna. Nō reira, i teia ʻatiʻanga nei, te ʻakameitaki nei au i te Atua nō teia tuātau poto tāku i tutu atu ki mua ia ki tātou kātoatoa. Kia orana tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Ko Kaurakura Marsters Firth tuku ingoa. ʻĀnau mai au i Rarotonga. Mei Rarotonga au, i Takamoa, haere atu ki Pukapuka. Mei Pukapuka ki Manihiki, ki Mauke, ki Rarotonga. E New Zealand, te ʻu haʻetiʻanga. E kore i noho ana i Māngarongaro. Hinangaro rā au te tua atu ki a tātou. Tuku taime mua i hano ai au ki Māngarongaro. Noa atu ē kua poria au i te au henua o te Kūki ʻAirani rāi. Nō te mea e ʻorometua ʻoki tuku māmā ma tuku pāpā, ko tērā ia e nekeneke ai mātou. But I tell you, when I first got to Penrhyn, ahiahi teia i tuku rā mua, I was sitting on a rock. And you know, everywhere I traveled, I realized this is where I belong. You know, I can't explain it. I don't understand it, but I sat on that rock on the beach. Teia te au tamariki e patipati nei. Te ono nei au, karanga nei au, i auē. Pēhea roa ake au i kite ai ē, this is where my connection is. Pēnei ē ko te au value o tō tātou hui tupuna. I don't know. Kāre rauka i a au te ʻakakite atu, but I knew this is where I belong. This is where I came from. This is where my roots are. This is where God placed me. And it's okay not to understand. Another amazing thing. Hano au ki Pukapuka, te hiahia hua rā au e 5 mataiti, by fifth year, I could speak Pukapuka. Manihiki, Mauke, haere atu au ki Rarotonga, I can speak Mauke. Nō te mea kua roa ki tāku roto i te hiti tangata. I teia tuātau rā, mē tū au e akaiti, e Māngarongaro. Pēhea ake tāua i te akamārama ē i tā te Atua rāvenga nō tātou. Hanu taime karanga mai aku teina tuakana ki au ē, kore hoki mata koe i noho ana i Māngarongaro. Pēhea ake koe, ka kite au te hīmene, ka kite au te akaiti. Ko te mea matara ake i konei, e kite tātou i te karanga rā teia pese a te Māngarongaro e tiare sau. Ai e hoʻo ai tiare sau. Tiare sa hurahura i te hara nei ē. Hi. Karanga mai tuku pāpā ki au ē, i te taenga te evangeria ki Māngarongaro, ko te akatauhanga rā ki runga i te hara, te pū hara. Me hahangi mai te matangi, ua hurihuri hoki tērā, tēia hala nei, te au rau o te hala. Pērā katoa te ruperupe i te hevangelia, i te taenga ki Māngarongaro. Te akatienianga i te olanga o te tangata o Māngarongaro, akatienianga i te olanga o tō tātou hui tupuna, mei te tuātau hētene ki tēia tuātau. Tēnā i reira tei tuahia atu ana e te au tuangāne, e mātou, e henua tapu a Māngarongaro. Pauloa te pōpongi Falaile, pōpongi Pule Tolu, pōpongi Sāpati. Me tangi te ove, a kite koe pau te henua ki runga i reira. E te mea, me tangi te ove hopenga, kole e akatikaia e tai tangata ki roto. Te ove hopenga, nā te orometua. Te holo mai rā koe kua tangi te ove hopenga, e ngali koe i te hoki ki te hare, i mua ake ka patuhia ai koe. Nō te aha lā, nō te mea kua hirinaki tō tātou hui tupuna i te mana o te Atua, i te akatereanga i tēia henua. Nō reira, me hīmene te Māngarongaro i ā rātou hīmene ka puta lāi ki roto i tō tāua ngākau. Nō te mea, kua kite tātou ē, kāle atu ō tātou holoanga kē, māri lā. Nō reira ua inangaroia pai mai tēia, nō te, what's so unique about our culture? Thank you. A sō i te taime ki tā tātou māpū. Kia orana tātou kātoatoa i te aloha maata o te Atua. Kia orana Nāmoa. Kia orana Māmā Teremoana. Kia orana Nāmoa. Ko Nāmoa Temere tōku hingoa. Hānauhia mai au i Mauke. Poria mai au te henua kē o te tangata. I grew up in New Zealand, so once again, as a New Zealand born, New Zealand raised. I was born in Mauke, raised in New Zealand. I don't know anything about the culture, nothing at all. But through the teachings of my grandparents, who are ministers, I was taught the most important thing about our culture, my island, is respect. Just as you've seen today, so we started from our metua over there, all the way through, come to me, the child of the group. Just like Papa said, it is taught within us that above all, respect is the main thing where you start from your eldest all the way down to your youngest. As I mentioned earlier, I was blessed to have been taught by my grandparents. Mātau mai au i loto pū ia lāua, tō lāua utuutuanga ia au, e polia mai au. I learnt the language through them because English was their second language. And I have no regrets. You come to the land of others and you, like they say, do as the Rome does. But with all their teachings, they held strong to their language, to their traditions, and they've instilled that into me. And I am blessed to now have my daughter who I will instill that into her for the future so that she can continue to talk to her great-grandparents in our language as opposed to when you ask her, e aha te kai te hare, and she responds with chicken. A inangaro lāi au kia kāiti mai ē me uihia atu ē, e aha te kai te hare, kua kalanga mai ē moa. Yeah, and I just hope that for the future generations that no matter, like our president said, no matter how old you are, you're never too young to learn your language. You're never too young to research your roots. And I do hope and pray that one day, God willing, I will at least dip my hands in the oceans of Tongareva. Kia orana. Kia orana koutou kātoatoa tei tae mai tēia pōpongi sumālinga i konei, i Porirua College. Ko tōku ingoa ko Te Uri Teata Wilson Pokoati. Tōku māmī ko Marion Tāpiru, née Wilson Pokoati. E vaʻine Māngarongaro aia. Tōna māmā ko Kura Hakihakirau. E āpa Rakahanga, e āpa Manihiki. Aere mai rātou, te family, Māmā Manue, te māmā o Māmā Kura Hakihakirau, ki Tongareva. Ko te ʻoire i tupu mai tōku māmā ko Ōmoka e Te Tautua. Ko au, i tupu mai au konei, i Aotearoa. So te mea nui, inangaro au te akameitaki i te mana whenua i konei, ko te Ngāti Toa Rangatira. Nō te mea, tō tātou ngākau i teia taime, e inangaro tātou te tupu tō tātou reo i tō tātou tamariki kātoa, nō te mea, ko tērā te mea ka tupu te identity o tō tātou tamariki konei e Aotearoa, pēnei paʻa i te pā ʻenua kātoa i te ao. I te taime e tupu ana au, kua ʻakakite tōku māmā ki au, kāre koe e ngaropoina, e Māngarongaro koe. Nō Tongareva koe. Nō te mea tōku pāpā, e Ngāpūtoru. Nō Nukuroa, nō Mitiaro. Te mea nui te kai, mārama au, ko te Atua, ʻē te ʻānau. I te mea, ʻengari e kaero te toto i roto iāku, e inangaro tōku māmā, kāre koe e ngaropoina e Tongareva iā koe. I te taime e pūʻāpiʻi au i te Ministry of Education i Rarotonga, ka ʻuri au teia taime i roto te reo papaʻā. As a school teacher, when I was working in the Cook Islands, and I've worked at other places all over the world, what I noticed was that our Tongareva people, beautiful as they are, and the reo is so beautiful, it's a different dialect altogether, that they had been isolated. And many of the stories that my mother had told me about how for them growing up, it was a hard life. The boat would be sometimes not coming to the outer islands. How they survived in the northern groups, and I visited, but not Tongareva, I visited actually Manihiki. It was an example of the strength of our people. Rice was plentiful, and if you know our Tongareva people, we have dishes that are just peculiar to the Tongareva people. But one thing I want to say is one of the major things as an Indigenous woman, a Cook Island Māori woman, Tongareva, is that to shift the mindsets of our people so that we are no longer thinking that te reo papaʻā is the main language, but te reo Māori, ka tupu te roro, mē ʻāpiʻi koe e rua reo. The brain will accelerate, it will grow if you grow with the reo of your tupuna. So, tōku manako i teia taime ka finish au, nō te mea, I think that's the main message. We need to be looking to the future to shift mindsets so that we can now be strong in our reo. Kia orāna. Kia orāna tātou kātoatoa, te aroʻa sumāringa o tō tātou Atu, ko Iesu Mesia. Kia ʻakameitakiʻia te Atua tapu teitei. Ko ia ka korona iā tātou teia rā ki tōna tākinga meitaki. Kia ʻakameitaki katoa iā kōtou tei rave i te ʻangaʻanga nō teia rā, nō mātou nō te Kūki ʻAirani kātoatoa. I teia ʻatiʻanga nei, nō Tongareva teia ora. Kia ʻakameitakiʻia te vaʻa araara, koia ʻoki a Tere Hodges, ko ia i ʻaere mai i roto i te putuputuʻanga a te Kūki ʻAirani. Te ʻapai mai i tētaʻi tuātau nō teia tuʻanga e rave nei tātou i teia rā. Tōku ingoa, ko Ake Turu Nikau. Nō mai au tāku tāne sumāringa, nō roto iā koe Tongareva. I tōku piriʻanga i tōku tokorua, i noʻo au i roto i te putuputuʻanga a Tongareva. Ko au i tōku noʻoʻanga i roto i te putuputuʻanga, mataora ana tōku ngākau te noʻonoʻo i roto iā rātou, te au pā metua tei takakē atu i mua. Te kite mai nei kōtou iā mātou i teia taime nei, e au tamariki mātou. Inārā, i teia taime, ko mātou te au metua. O tā mātou ʻānau rīa teia, i mua iā kōtou. Tāku i kite iā Tongareva, e mataora ana tōku ngākau i te ʻakarongo i te reo o Tongareva. Karanga te reo papaʻā ē, it's very unique. E rua āku reo e reka ana au i roto i te Pasifika. Koia ʻoki tō te Tongareva reo, ʻē tō te Mangaia reo. E aʻa te tumu? Tōna tangi, te tangi o te reo i roto i te vānanga, i roto i te araaraʻanga ʻoki i tō mātou reo. Reka ana tōku taringa i te ʻakarongo i te reo. Nā roto i te ʻīmene, tā rātou ʻīmene, puta i roto i tōku ngākau. E aʻa te tumu? Nō te ʻāiteʻanga. Noātu ē kāre au mārāmarama roa i te reo, te ʻīmeneʻanga, te ʻakatangiʻanga o te reo, puta meitaki i roto i tōku ngākau. Mārāmarama koe i roto i tērā ʻīmene, e aʻa te ʻāiteʻanga o te ʻīmene. Te ʻīmene tāmataora, te ʻīmene o te pure, ʻīmene uapou, taʻi āku mea mataora roa atu tērā i te ʻakarongo i teia ʻenua tangata, mē ʻīmene nake. E aʻa te tumu? Nō te mea tō rātou ngākau, te aruaru i tō rātou reo i te ʻakapaʻapaʻaʻanga i te Atua. Te tamariki tamāʻine, te tamariki tamāroa, te metua, te aronga pakari. Kite rātou i te perepere i te ʻīmene. Te reo tūkētūkē, tō raro, tō runga, ʻaere ʻua atu ki runga. Mataora ana tōku ngākau i te ʻakarongorongo te ʻīmene a Tongareva. Te ʻiti tangata i te inangaro i tō rātou reo. Te ʻakaʻari maiʻanga ia kiā tātou ē, te ngākau o teia ʻiti tangata, te aruaru. Tērā tangata i runga i kō, ko ʻai, tō tātou Metua Atua. Tei roto iā rātou te inangaro i tō rātou Atua. Te rua o tāku ara, i tae ana au Māngarongaro. Iā māua i runga i te paʻīrere, i runga e karo mai au ki raro, vātata ana mātou te tae ki Māngarongaro. Koia e te ʻakaieie ia Māngarongaro. Tētaʻi ʻenua ʻakaieie teia tā te Atua i ʻanga, nō te aʻa. Te kite atu ra au te ʻakaieie tāna i rave i runga i te ʻenua. Te pū nū, te tāʻiri ara ki tētaʻi tua e tētaʻi tua. Te kirikiri, teatea ua te kirikiri. Kite atu au tētaʻi au motu ʻaere, takapini iā koe Tongareva. Nō reira, tētaʻi ʻenua sūmāringa tērā tā te Atua i ʻanga. Mē reingata naka i tētaʻi taime te reingata, ʻaere ana māua ki runga i te poʻaki, toka ʻoki, ā karanga ra te sister i konei. Tāku ʻangaʻanga e tūtuku mata ki runga i te karo i te ʻetū e te ʻakaieie tā te Atua ʻangaʻanga i teia ʻenua. Teia i reira tāʻau e tuatua mai nei, e ʻaka mānea ko tētaʻi i vaʻo mai i te ʻākaraʻanga i Tongareva. Mako tikāi te reira. Te vaitata nei tātou i te ʻakaoti i tā tātou tuatua, kāre au e ui nō runga i te ʻāpiʻiʻanga o te reo, nō te mea, i roto i tā kōtou e tuatua mai nei, te ʻakakite mai nei ʻoki kōtou, te nuiʻanga e te rito nō te ʻāpiʻiʻanga. Te vaitata nei te tuātau ka ʻakaoti, ka ʻoki mai ki tō tātou metua tāne i konei i reira. Kāre, ko ʻakaoti au te taime, ʻakaoti au te taime, ka ʻoki mai kiā koe. Kia orāna ko tātou, ko Tupou Tira teia, ko au. I te ipukarea Tongareva, e nui tō rātou ingoa, e rahi tō rātou ingoa. Tongareva, Māngarongaro, Hararanga, Lady Penrhyn, e te vai atu ra. Te au ingoa Tongareva. I teia ipukarea o mātou, mē haere te aronga tautai ki te moana, mē ʻoki mai rātou ki uta, pēʻi ua te ika ki uta i te marō. ʻAere ua mai te tangata. Kāre ʻoko, kāre aʻa. ʻAere mai te tangata, rave ua koe i tāʻau, e rua, e toru, ʻaere. Ko te tū ia o teia ʻenua, everything is for free. ʻAere koe ki runga i te pū kuru a tētaʻi tangata, ʻaki tāʻau kuru, ʻaere ki te kāinga. Kāre ʻoko i tō mātou ipukarea. E ate ia e seva ki te tāne. Ngaro ake i te putai momoe māua. Tari toa e ate nā raverave iā koe. Ka kore, ka kore. Masara iāku taru ia i te putai momoe māua. Auē taku tako nei. Masara iāku o māua ara. Sarenga i te pō ē, taku tako nei ē. Te ʻakaroʻa, te ʻakaroʻa ia Tongareva ʻenua, te ʻenua sūmāringa tā te Atua i ʻakakorōna, ei ngākau parauʻanga nō tātou. Ei riro katoa i hāpiʻi ki tā tātou au tamariki i te mekameka o tō tātou au ʻenua. ʻAuraka e tākinokino. Mou, mou ia, tāpeka ia. Kia mau te serenga, kia mau. Ia, ko te vānanga ia o tō mātou ʻenua tā te Atua i ʻakakorōna. E rai, e rai, i Ōmoka e Tetautua. Te airport i Māngarongaro, tei taʻi ʻōire o mātou i Ōmoka. Ko Tetautua, ko te ngāʻi e tō ana te paʻīrere tai. Ko te ʻenua tērā e noʻo ana te Marike i te World War II, i te tiakiʻanga i te pā ʻenua Kūki ʻAirani nō te Tiapani ʻaere mai ra i te tamaki. Station ia ki Māngarongaro e Aitutaki. Maʻani ia ra i te airport o Tongareva. Nā te Marike i maʻani. E ʻaka airport. I ʻākono ia, i maʻani ia e te Marike. E ʻaka tangata i noʻo ana i Māngarongaro i te reira tuātau, over 1,000 soldiers. Nā, ko topa te nūmero. Nō te tiaki i te Tiapani. Ko te vānanga ua ia. I ʻākonokono ia. ʻAno ake ki tua i Rakahanga. Mātaki ake i te tua o Rakahanga. Ko tāpiripiri te tua o Rakahanga. Ko ʻakapiripiri te tua o Rakahanga. Ravaki e, ravaka e, kia mau. Kia mau te serenga, kia mau. E tērā e, e tērā e. Tērā reira. Mako. Mako tā kōtou i ʻoraʻora mai te pōpongi mē tuatua ko te taʻi. Tērā ʻoki reira. Tērā ʻoki te au tuatua i ʻakakite mai, e au rito tikāi mei tāku rāi ʻoki e tuatua nei. Te ʻaere nei ʻoki te tare a te papaʻā ē, ka te topa nei te aronga e tuatua nei te reo. Mē kāre e tuatuaʻia, ka ngaro, ka ngaro. Nā teia porokarāmu e raveʻia nei, ka riro te reira ei ʻakaoraora mai i te au manako mei teia māpū i konei, tōna manako, tōna vaerua, mei tāʻau rā e Kauraka Kauraka e ʻakakite mai nākōnei ake rā, te vaerua o te ʻui tupuna ēa, tei roto iā kōtou kātoatoa. Nō reira, kia ʻakameitakiʻia te Atua, ka ʻakaruke atu au, mē ka ʻinangaro kōtou te ʻīmene mai taʻi ʻīmene, te ʻakaoti i tā kōtou, faita te ʻoni ki te ʻakaoti, mē ka ʻīmene mai kōtou taʻi mānga ʻīmene, tei iā kōtou te reira. Kia songi ua ke au tō kakara e. Kua rava ua au i reira. Tongareva. Tongareva e. Tongareva. Araranga e. Araranga e. Teie taku e mararanei. Kia songi. Kia songi ua ke au tō kakara e. Kua rava. E kua rava ua au i reira. It's been the longest time, something I can't ignore. The way she calling out for me, oh, na, na, na. Her mountains, they tell a story of what's been before my time. Taku barataiko, taku puku atu, taku inangaro, Tūranga nō te rangi. Wanna take you round the island on my scooter, boom, boom. Wanna hear the sounds of the boom, boom, boom.